އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް ވަރަޙްމަތުﷲި ވަބަރަކާތު. އިޤްރާ ކްލަބް ބަލަމުންދާ ހުރިހާ ކުދިންނަށް އަނެއްކާވެސް މަރްޙަބާ. މިއަދުވެސް އާ ފޮތަކާއެކީގަ ތިކުދިންނާ މި ބައްދަލުކޮށްލީ. މި ޕްރޮގްރާމްގެ ބޭނުމަކީ ތިކުދިން ފޮތްކިޔަން އަހުލުވެރި ކުރުވާ، ހަމަ އެހެންމެ އިސްލާމް ދީނާ ގުޅުންހުރި މުހިއްމު މަޢުލޫމާތުތަކެއް ތިކުދިންނަށް ގެނެސްދީ، ދީނީ ރިވެތި އަދަބުތައް ތިކުދިންނަށް ގެނެސްދިނުން. އެގޮތުން މި ޕްރޮގްރާމަށް ފޮތްތައް ހަދިޔާކޮށްދެއްވާފަ މިވަނީ ގައުމީ ކުތުބުޚާނާއިން. އެކަމަށްޓަކާ ވަރަށް ބޮޑަށް ގައުމީ ކުތުބުޚާނާއަށް ޝުކުރު އަދާކުރަން. އޭގެ ފަހުގަ ފާހަގަކޮށްލަން ބޭނުންވަނީ ކޮންމެ ދުވަހަކުވެސް މިގެންނަ މި ފޮތްތަކުގަ ތިކުދިންނަށް ރަމްޟާން މަހާ ގުޅުންހުރި އަދި ޚާއްޞަކޮށް ދީނާ ގުޅުންހުރި މުހިއްމު މަޢުލޫމާތުތަކެއް ހިމެނިގެން އެބަދޭ. އެގޮތުން މިއަދު މި ބަލާލަނީ އިނގިރޭސި ފޮތެއް. މި ފޮތަކީ ވެލްކަމް ރަމަޟާން. ވަރަށް ރީތި ފޮތެއް. މި ފޮތުގަ މި އުޅެނީ ދެކުދިން އިނގޭ. މި ދެކުދިން ރަމްޟާން މަހަށް ވާ ތައްޔާރީތަކެއް މި ކިޔާދެނީ. އެގޮތުން ފިރިހެން ކުއްޖާއަށް މި ކިޔަނީ ބިލާލް. ބިލާލް އޭނާގެ ދައްތަ ކައިރީގަ މި ބުނަނީ ރަމްޟާން މަސް އެބަ އާދެޔޭ. އެހެންވީމަ ވަރަށް އުފާވެފަ. ދެކުދިން ވެސް މި ތިބެނީ ވަރަށް ހިނިއައިސް. ތިކުދިން ވެސް އުފާވެއެއްނުން މިގޮތަށް ރަމްޟާން މަސް އަންނަ ވާހަކަ މަންމަމެން ބުނީމަ ދޯ. އެހެން ހަމަ އެގޮތަށް މިކުދިން ވެސް މި ތިބީ ވަރަށް އުފާވެފަ. ދެން މިކުދިން މަންމަމެން ކައިރީގަ މި އަހަނީ ކިހިނެއް ހެއްޔޭ މި ރަމްޟާން މަސް މި އަންނަނީ. އެހެންވީމަ މި ވާހަކައިން ތިކުދިންނަށް އެނގިގެން ދާނީ ރަމްޟާން މަސް އަންނަނީ ކިހިނެއްކަން، ރަމްޟާން މަހުގަ ކުރަނީ ކޮން ކަމެއްކަން. ދެން ބިލާލް މި އަހަނީ ނުކައި ހުންނަ ވާހަކަ ދެއްކީމަ ކީއްވެގެން ހެއްޔޭ ނުކައި ހުންނަން މި ޖެހެނީ ރަމްޟާން މަހު ދޯ؟ އެކަމް ތިކުދިންނަށް ވެސް އެނގެންވާނު ރޯދަ ހިފައިގެން ތިބޭ ކުދިން ނުކާނެނު. އެކަމަކު ހާރު ކާން ޖެހޭނެ ދޯ ހުރިހާ ކުދިން ވެސް؟ އޭރަށް ބަނޑުހައި ނުވާނެ. ދެން ގިނައިން ދުޢާކޮށް ޤުރުއާން ކިޔަވަން ޖެހޭކަން މި ފޮތުގައި ވެސް ހަމަ އެބަވޭ. ދެން ރޯދަ ވީއްލަނީ ކަދުރުން ދޯ؟ ރާއްޖޭގަ ވެސް ރޯދަ ވީއްލަނީ ކަދުރު. މި ފޮތުގަ މިއޮތީ ރޯދަ ވީއްލަނީ މިލްކް ނޫނީ ކިރު، ދެން ކަދުރު ބޭނުންކޮށްގެން ދޯ؟ އެހެންވީމަ ތިކުދިން ވެސް ހަމަ އެގޮތަށް އެއީ ވަރަށް ސިއްހަތަށް ފައިދާ ހުރި އެއްޗެއް ކަދުރަކީ ވެސް. އެހެންވީމަ އާންމުކޮށް ވެސް ތި ހުރިހާ ކުދިންނަށް ފެންނާނެ ރަމްޟާން މަހު ކަދުރު ދޯ ހުރިހާ ގެޔަކުން ވެސް. އެހެންވީމަ އެއީ ކާންޖެހޭ އެއްޗެއްކަން. ހަމަ އެއާއެކީގަ ނަމާދު ކުރުމުގެ މުހިއްމުކަމާ، ދެން މި ރަމްޟާން މަހުގެ 15 ހިސާބުގަ ތިކުދިންނަށް ހަނދު ފެންނަކަން އެ މި ފޮތުން ވެސް އެބަ ފެނޭ. ދެން ބިލާލް މިއުޅެނީ ވަރަށް އެކްސައިޓެޑް ވެގެން، ވަރަށް އުފާވެގެން ހަނދު ފެންނާތީވެ. ދެން އޭގެ ފަހުގަ ތިކުދިން ތަރާވީހަށް ދާ ވާހަކަޔާ، ހަމަ އެއާއެކީގަ ޤުރުއާން ކިޔަވާ ވާހަކަޔާ، ދެން ޢީދު ދުވަހަށް ތިކުދިން ތައްޔާރުވެގެން ތިބޭ ތިބުމާ، އެއާއެކީގަ ޢީދު އަންނަ ވާހަކަ ވެސް މި ފޮތުގަ ތިކުދިންނަށް މި އެނގިގެންދާނެ. މި ފޮތުގަ ހިމެނިފަ އެބަވޭ. އެހެންވީމަ އަދި ހަމަ އެއާއެކީގަ މި ބެލެނިވެރިންނަށް ވެސް އަދި ޓީޗަރުންނަށް ވެސް އެބަ އެނގޭތޯ މީގަ ވަރަށް މުހިއްމު ބައިތަކެއް، ޕޭރެންޓް ޓީޗަރ ގައިޑް ހިމެނިފަ އެބަވޭ މި ފޮތުގަ. އެހެންވީމަ ތިބޭފުޅުންނަށް ވެސް ހަމަ ވަރަށް މުހިއްމު ބައެއް މި ފޮތުގަ ހިމެނިފަ މިވަނީ. އެހެންވީމަ މި ފޮތަކީ ވެލްކަމް ރަމަޟާން. ތިކުދިން އަނެއްކާވެސް މި ފޮތް ކިޔާލަން ބޭނުމިއްޔާ ގައުމީ ކުތުބުޚާނާއަށް ދިޔާމަ ހަމަ ތިކުދިންނަށް ލިބިގެންދާނެ. އެހެންވީމަ މިއަދުގެ މި ފޮތް ވެސް ނިންމާލާނަން، ގައުމީ ކުތުބުޚާނާއަށް މި ފޮތްތައް ފޯރުކޮށްދެއްވީތީ ޝުކުރު އަދާކުރަމުން. އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް.